Yo yo no ti da me yo no la. Mengah li ge ta dio long lai. Ayo no mani chapia na ti lam mai ho ne. Yo me chano na ti yo ne yo. Tai awe ya ne, tai mung, tai mung. Tai mung la ka awe. Me tai mung ban kya. Tai mung ban kya no. Ko kai ao gi ma. Ke tho ma ni a cha di. Ba ko no, no be tai mung ban kya di. O gi a cha no. Na di ko kwa de ne di. O la be to. Yo, tai mung. Tai mung ban kya kwa chong nya. Ba no ya. Khi be ai ma. Tai mung ban kya di, la gi kwa ho la di ke ma no we de. La di o cha be tai mung ban kya no la di cha ko no gi we. Ba no le ya, ba lo be no. Cha o cha be tai mung ban kya ya. La be cha li thong li tho thi o. Ko mon ne ha? Ma lo le tai mung ga chung ya ne. Tai ban kya a ga chung. O be ban kya no. O be ban la du tha kha ya ne. Tha kha. De mi tơ la kha ne. O no du de mi tơ la khai. O ga chung mi tơ, mi tơ ne. Lo bit le. Lo ja la khơ lo wa nei ja. E ma tai di tai sang a wi la khơ lo wa no. Tai ban ya la a no da. Li ge tai no da a thơ khơ li ne. Yo ke kha phơ no. Tai mung ban ya ba di o a wi khơ ya. Ba kha biap la khai no. Ơ no na di a cha na di o. Chu thu da de phlơ thơ cha ja bru. Phlơ la ga no yel o wa long kha no na ti ma ba na ja ne. Ayu ma lo a bi de. Awe mi tơ lo o lo wa ku jong no ya ne. Awe ti ba long khi bia mi tơ kha ya. Ơ no pe no tơ si lo ya ne. Na ti cha. Ku wa de ne. Na ti cha ti be to. Tai mung khai no o la khi ya. Ơ no. Ma lo ba da be no. Trong no du ni de nai kwa. Hai o be da tai mung ban che yo no. Plei long khi ho ba long khi biap la khai ya. Ba long la ja ba de. O ja be no ga chung. Ayo, na ma lo de. Hai a hu lo le wa de no ba la po lo ya ne. Ai tai mung kha, tai awe tai mung kha na phon na mu mo ma yo. Da ne na ti ne. Yo. Na mu mo ma. Na ong ki le e ya kung bo ti se ma we. Pho yo no ma na ya ta no. Ka ba then tai e ya kung no mai. Na mau ta kho ma. Me khi la a wa ngu ne. Me de. Tai mung ban la ke de khi moi. Khi ke ne a hua. Lo bai me ke ne khi la a wa hua the ne. Ba ko no no, cha le khi di o lo me de lo pa ma ya ne. Ang ha ba du o lo pa o lo lu ya, lo pia ya ne. Sa le wi a cha klai. Lo ba ko no no, pa ma ma da. Yo no thu de tha lo ya. Ba ko no no, pa ma ma da be do khi thu wa. Ha phlao song a cha yo di. Be to wa lo ya. Awe thong la mi mi la mi mi. A mi no o ku ya. A phu li de ke be to long ma wa to no awe thong na de bong. Ơ no be to ha phlao song. A cha pa ma ma la be to wa to ya ne. Awe li pung to de tha. Li pung to de tha no. Yo. Awe li pung to de tha no da ba li khi. Ba ko no no ha phlao song jang o ya no. Me lo pa ma na. Li pung to de tha. A thu mue wa ya ne. La lo wa pa no. A thu mue wa pung to de tha. Phe kha long theng wa la kla. Ko no be to a thu mue wa pung to de tha. Phe kha long theng wa la kla no o la khi ya ha phlao song di. A lo de tong na lo ba thơ ke cha. Lo de sư chong ba khai pleu a. Pleu lơ da ha lo cha to no, pleu chong na moi de. Cha lơ tui ghi tui kha. Ơ no. Tui ghi no tui kha lo. Tui la kha no ong lơ bla pơ. Me lơ tai hui thi yang wei ya, tai hui thi yang di kha ye. Ano no ghi ya no wei ti di. Me ma lo ne yo ni. De khi la bai de ke cha lai khi plơ lo ja. Ne yang no kha yang klua bu. Andi la klua khi be na ka du ku mo te ji la. Sa le sa la klua de no lo da ya ne. Andi a ke man yo. Na ti awe ti awe ti na ti di or po. Ha chu mo pi we lo da ne la ga la ga. Ha chu mo pi no ha chu mo pi lo no ha ka cha me pi la. Ha chu mo pi lo. Ha ka cha du po no chu mo pi lo lo. Be no ne kua de ne. Me ma lo ba da ja khlai khop pe yo o ku chong no. Da ne du lo khlai kui da ya ne. Ma lo ba da to to no. Pe do tai wi tai mung la khai no o ba la khi ya ne. E o de da ba o no ba o kua ya ne. Ba dun thu da de ha mo pha de ha phi phi de ha phi we. Mo ne yo ke pe do thu phu ya ne a dai thong no. Yu ti la ya. Na ma na yu ti a dai thong yu ti dai pho ru. Ke ya. Ơ no na ti a cha ti dai thong pho no yu ti la sa. Lo ba da be no. Ano na jai ba ru. Cha du thu ka no ha du thu. Pe do tai wi tho cha thong le ti no ke ya. Ha du thu a dai thong pho no yu ti pho no. Ma hu na ka cha cha ya. Ơ na ha yu ti da ka no ha ba dong thu, ha ba dong thu ya. Pe do ha cha ma ghi tu no. Ha ka cha lo ba tai ne. Ba ne ya bru. De la pho. Pla ke ong tai la no la pơ ga ti kha la ka cha ba la ong tai ma no ong tai ni. Ku chong no. Ơ no na ti ka thong. O pla ti pla khong ti ma ghi ti o ka cha ti khong ti ma ghi. A ku long da be do ma ti do no cha ti cha ba no pong nya la khai khai. Ma lu ma du. Ma lu ma du ma ya no. Kua de. Ơ no. O song la sa. Pe do tai wi do no o ba la no ga hi sa ne. O song la sa kua de sa.